Tasol buskang bisi election-o te Dolucherra Akhaimoni Karbari para amchai kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 26 family ni 54 voters romkha Tipra Motha bodol ni bana. Bodol ni bana yaparwi borokno lamsokwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! BJP ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! BJP ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! BJP ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! বুবাগ্রা কি! জয়! বুবাগ্রা কি! জয়! তিপ্রা মথা কি! জয়! तिप्रा मोथा की! जय! तिप्रा मोथा की! जय! Asalni pandao manjakha mono soilengtani MDC Hollywood Chakma no khoboi kubun adongrok. Asalo koksanani thangwi MDC Hollywood Chakma sakha ha Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani naharmuno teiwi no financial rogo amsani lukurono teiwi Tipra Motha bodol samung khlainai hwnwi. Asalo dal bidal bodol yakarwi 26 family ni 54 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yaparwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Amar Maharaja Pradyut Bikram Manikkor je purbo purush jigun elak, Tripura rajyot amar jigun Buddhist jigun agon, Changma, Mog, Borua jigun agon, sigunotte pottom Buddho mondir amar raj poribaror, amar ei je Maharaja Pradyut Bikram Manikya Bahadur, tar purbo purushune banei di jeyonne. Sen hudu? Benubon Bihar, Agartala. Hobor podo? Agartala ekkan Benubon Bihar agede noi? Ei se mondiran honna di jeye? Amar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Ei je amar Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Tipra Mothar je jibe chief head, tar attebo banei di jeyede. Changmagunore idugor sujug subida dede, mane amar jidukko Debbarma agon, Tibire agon, Rengi agon, sigunore bekkunore song suge siyede. Idugor je bibhinno bhabe sujug subide, reservation hoite ei je jagar reservation, pottom amar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya guri jiyede, jate ST gun, jigun amar indigenous agon, Nagbadi agon, sigunor jagagani jate reserve thai, surokkito thai, pottom se system-an te oi guri jiyede. Se porendi ikko amar Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya time ecche. Teyo satte jate ei je Tibire, Rengi, Debbarma, jigun jigun agon, siguno loge ama Changmagunoreyo jate hissu ekkan guri di pare. Ei senotte bilinei Changmagunotteyo jedok din bibod eje, abod eje, sekke bego agedi hare dega jai, ama Tipra Mothar Supremo Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikkore dega jai di. Siyen Bangladeshot hiju din age ama Changmaguno ugure attack oye. Gelle bojor, 1 bojor age attack oye. Ghor puri pele don, seni do sunno parapang, o tumi na no suno? Idu do mobile-o nei, hengeri suniba? Mobile-o tower-o bojei di no paron. Bangladeshot jekke attack oye ama Changmaguno ugure, ottachar oye, ama manuchunore majjon, sekke ekmatro honna ecche? Amar Pradyut Bikram Manikya, amar Maharaja ecche de. Tripura rajyot emon ekkan area bad no jai, jot amar Tipra Mothabo Changmagunotte andolon no gore, Changmagunore jate ottacharito no on Bangladeshot. Senotte Sabrum nije Maharaja, te nije Sabrumot rally gocche, rally gurinei andolon gocche. Home Minister Amit Shah idu sidi lekke je Bangladeshot jate sidokken ottachar gora no han. YTF, Tipra Mothar jibe YTF songothon, jubo songothon, sibe Bangladesh High Commissioner-ot jeinei tala mari degoi, gherao gocchegoi, sunnoi do, gherao guri degoi. Emon ikko dol degi paribani je Changmagun jekke ottacharito odon Bangladeshot, agon do Tripura rajyot arekko do, onek dol o. BJP age, rajyo sorkarot age, Congress dol age, opposition age, CPM age, CPM-oro MLA agon, tara honodin dekkoni madode? Tipra Motha matte de ekmatro, Maharaja matte de. Hittei? Tipra Motha hitte matte? Tipra Mothar Supremo bo matte de. Amar Tipra Mothar jibe head, te hoide amar nijor jat bei, oito tara Bangladesh thei paron, hintu tara ugure jodi ekkan hissu oide oi, sen ama ugureyo lagi jebo, senottei te matte de. Uttarakhondot hisudin age ei je Angel Chakmare hotta gocchon, hobor podo? Angel Chakmare je jidikke guri nirmom gurine hotta gocchon, murder gocchon, senotte bego pottom honna abaj tulle? FIR no lodonne, FIR register no gottonne. Amar Tipra Mothar Supremo bo te nije sidugor DGP bore phone gocche, SP bore phone gocche, tar ikko bon MP age, amar je Kriti Devi Singh, amar je Maharajar bon, BJP-ttun MP, tare phone gocche, tare phone gorine, tare dine hoda hobaje, tar pore te jene Uttarakhondot olode BJP sorkar, Tripura rejjot o BJP sorkar, tar porediyo Tripurar mukhyamantri hoite suru gurinei BJP-r onek neta agon, Changma agon do, MLA agon, montri agon, tara hissu no madon. Jekke amar Maharaja bo hoye, Tipra Mothar Supremo bo hoye, sekke te jene FIR loyonne. Se porendi loge loge amar Maharaja ADC-r toppettun 3 lakh tenga, 3 lakh tenga sohojogitar at barei diye, sohojogita dibo guri diye, 3 lakh tenga hoye. Ei jekke diye, se porendittun dhorine te mukhyamantri tun dhorine suru gurine, Tripurar mukhyamantri tun dhori suru gurine BJP-r netagune mane social media-t post gottonne je ei Angel Chakmare amar, ami sebong, amar Changmaro MLA, montri sigune hodonne sebong. To mor proshno olode, iduyo BJP sorkar age, Dehradun-ot o BJP sorkar age, Uttarakhond-ot. Hittei, oye, thoi bol. Hittei idugor BJP sorkare sidugor BJP sorkare pressurize gori no pare je Angel Chakmare jigune hotta gocchon, murder gocchon, sigunore immediate ainor aotai anan oi, hittei tara sei jen bebosta gori no paron? Hittei ami je ADC-ttun je 3 lakh tenga onudan dibong hoye, se porendi te BJP sorkare 5 lakh tenga onudan dibo hoye? Sen do bego age rejjo sorkaror daitto. Bek tenga poije bek rejjo sorkaro idu. Siyen olode ekka hodagan suno, ma bap bebon lok. Nole mui no homi. Onek hosto guri ejong, somoy bar gurinei ejong, hittei tumi mo nijo jat de. Senotte ejong, ekka suno poribo hodagani. Porendi aro mo gorot jeinei togide no pebagoi. Ikku so. Hittei, hittei amar Tipra Mothar Supremo bo, hitte mon gom lagede. Bana neta ole noi. Monan sohoj sorol lagede. Monan sohoj sorol lagibo, monan gom lagibo, gori dibar ekkan icche lagibo, manuchchunore hoj pa lagibo. Ei do amar election-ot jidinei yo, ami je nirbachon-ot joyi oye ecche, 28-chanottun ami 24-chan seat jinni. Se porendiyo amar Tipra Mothar Supremo bo hi hoye hobor pani? Bijoy misil jate no goro, kora instruction dede amare, tar porediyo ami gocchi. Hittei se instruction an diye hobor pani? Hoyede bijoy misil golle naki manuchchune maramari goron. Te no saide bijoy misil gorinei ecche ama loge jigun nei, Tipra Mothat jigun nei, BJP gor, sigunor ugure jate attack no oi. Te ami tare convince gocchi de, mui nije hoyong, "Maharaj, ami bijoy misil goribong, hintu jigun BJP gotton ecche amar jat bei, jigune ejo no bujon, siguno ugure ami honodin ottachar no guribong. Ami tomar, tor ami soinik, tui jidikke guri amare sikka dos, ami sei sikkai sikkito oye, ami sidikke guri harore khoti no guribong, borongso ami tarare hoj pebong, tarare bujebong je amar bekkunor egottor guri thaga poribo. Ar egottor guri judi ami thei pari de oi, agami dinot amare sujug subidattun, amar sujug subidattun, amar bibinno development-ottun hono jone bonchito guri nei thoi no paribak." VC election-o bwskango tonwi dal bidal bodol yakarwi teibo kwbang lukurok Tipra Mothani bana romnai hwnwi sakha MDC Hollywood Chakma. Bureau Report, Chini Khorang.